بوڑ جیڑی ہے نا، دودھ بھی دینی ہے۔ ہن میں تساں کی دساں کہ دودھ کس طرح دینی ہے۔ اگر تساں اے چیز تروڑو، تے تساں کی نظر آئی جاسی ہے دودھ۔ آہا، بگن نہیں دینا، بڑا قیمتی دودھ ہے۔ اس طرح اے تکو تساں، قطرے اس ویلے اے نیچے جانے پئے۔ اے دودھ خالص دودھ ہے۔ اج کل یہی منجھیاں بھی نہیں دودھ دینیاں، گائیاں بھی نہیں دینیاں اتنا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان وچ ہوسو۔ دوستو، اج میں ایک باری پھر ایک نئی جگہ، ایک نئی ویڈیو کنی تساں نی خدمت وچ حاضر ہویا ہاں۔ تے اج بیسیکلی میں تساں جا چیک کراساں، او ایک باغ ہے، اور باغ کتھا ہے، تے او تساں کی بعد ہی باساں۔ پہلے تساں کی بانے اج میں کہڑے علاقے موجود ہاں، او ہے علاقہ راول مالا۔ تساں کی بیک پر ایک بن نظر اچھنی ہوسی ہے، جیڑی اس ویلے بالکل ہی سکی چکی ہے۔ اسی پانی کونی ہے، اسی پانی اس وجہ سے نہیں ہے کہ اج کل بارشاں کونی ہونیاں پیاں، تے گرمیاں نا موسم ہے، تے پانی اس ویلے ادھروں ہی نکلنا پیا، پسینہ مطلب۔ تے او پانی سکی چکیا، تے جیڑے ڈنگر شنگر جیڑے پانی اتھوں پینے ہونے سن، اج کل جانے ڈیماں پر، اتھوں پانی پینے۔ کافی انہیں سفر طے کرنا پینا، کیونکہ ڈیم بھی اج کل لہہ چکیا ہے۔ تے تساں کی بیک پر نظر اچھنی ہوسی ہے ایک بوڑ، تے جیڑا اج تساں چیک کراساں نا باغ، او بوڑاں نا باغ ہوسی ہے۔ تے سنتا سی کہ انہاں بوڑاں شوڑاں نا بڑا فائدہ ہونا ہے۔ تے اس نے دودھ شدھ جیڑا نکلنا ہے نا، اس ایسی واحد بوٹا ہے جس نے جیڑا دودھ بھی دینا ہے۔ تے اس نے دودھ نے کہہ کہہ فائدے، او تساں کی بعد ہی باساں ہے۔ تے جلنے اساں پہلوں اس بوڑ نا معائنہ کرانے آں۔ جی ماڑے دوستو، یہ بیسیکلی جگہ ہے نا، وہ کھیری بالا ہے۔ تے اگر تساں کی میں روڈ دساں، یہ سملوٹھا روڈ جانی ہے، تے اس نے نال تساں کی کافی درخت وغیرہ نظر اچھنے ہوسن، جیڑے زیادہ تر تساں بوڑاں نے درخت ہے۔ تے اگر اس سائیڈ اچھو، تساں کی ایک بن بھی نظر اچھنی ہوسی ہے، جیڑی اس ویلے بالکل ہی سکی ہے، جیسا کہ اگے بایا ہے۔ تے اگر اس بنی نے کنارے تساں تکو تے زیادہ تساں کی بوڑاں نے درخت نظر اچھنے۔ اس بعد پھلائیاں وغیرہ نے درخت ہے۔ یہ جیڑی بوڑاں نے درخت لائے گئے نا، تے اس پانی کی ٹھنڈا رکھنے واسطے لائے گئے، تاکہ جیڑے اتھوں ڈنگر شنگر پانی پینے نا، کافی کیاں کہ گرمیاں نا موسم ہونا ہے، سامنے جب انہاں پر دھپ پینی ہے نا، تے پانی کافی گرم ہوئی جانا، پھر ڈنگر جیڑا ہے وہ وغیرہ پانی صحیح طرح نہ پینے تے نسی جانے۔ تے اس نے کنارے تساں جس طرح بھی تکو، تساں کی بوڑاں تے پیپلاں نے درخت نظر، تساں ایسا پتہ لگنا ہے تے اے باغ ہے۔ یہ تساں اس باغ نا پورا معائنہ کراساں۔ اکثر تساں جیڑی بوڑاں تکیاں ہوسن، تساں کی اتھے بناں وغیرہ بڑی بوڑاں نظر آئی اچھنیاں ہوسن۔ تے اتھا ایک بوڑ نہیں ہے، ایک سو زیادہ بوڑاں آئیاں۔ اس وجہ سے اسی کی آخیا کہ اج تساں جا چیک کراساں، او باغ ہوسی ہے۔ جی دوستو، اگر اس نال تساں تکو، تساں کی ایک ٹینکی وغیرہ بھی نظر اچھنی ہوسی ہے، کافی تگڑی ٹینکی ہے، ماڑے خیالے اسی کوئی 100 ٹینکر پئی جانا ہوسی ہے۔ تو وہ بھی اس بوڑی نے نیچے ہے، بلکہ انہاں بوٹیاں نے نیچے بنائی گئی ہے، تاکہ اتھا پانی جا رہے نا، اور ٹھنڈا رہے۔ تے یہ جا پانی جانا نا، اتھا نیچے ایک بھٹھا آ، اتھا یہ جانا ہے، بھٹھے کی سپلائی ہونا ہے۔ اور اتھوں جا پانی اے جڑا ہے نا، صرف اٹاں بنانے واسطے نہیں ہے۔ اتھوں اے جڑا پانی، اتھا جڑے کم کرنے نے لیبر، انہاں واسطے یہ پانی سویرے پینے۔ تے باقی اگر تساں اگے جلو اتھوں، تے تساں کی کافی بوٹے وغیرہ نظر اچھنے ہوسن، پیپلاں نے تے بوڑاں نے۔ کافی خوبصورت جڑا ہے نا ویو پیش کری رہے۔ کچھ بوٹے اتھا تساں تکو اگر سکے ہوئے نظر وغیرہ بھی اچھنے ہوسن۔ تے اے کوئی پھلائیاں نے بوٹے جڑے سکے ہوئے ٹال ہے۔ تے اے بوٹا جڑا آ، اے پپلے نا آ، ایک پپلے نا بوٹا ادھر ہے۔ کافی تگڑے تگڑے بوٹے۔ تے ماڑے خیالے 10 بندے ملی نا کلاوا مارن نا، تے اے کلاوے چ نہیں اچھنے۔ میں اسے جگہ پر موجود ہاں، اتھا میکی نظر آئی ہے کافی پرانی بوڑ۔ اس نے اگر تساں تکو تندے شندے، اے وی اپروں نیچے آئے ہوئے۔ انہاں اساں بچپن وچ جیڑھا کھانے ہونے ساں جھٹے، جھٹے تے میں بعد ہی کھاساں، ہن پتہ نہیں جھٹے کھان ہونے وی ہے یا نہیں کھان ہونے۔ اگر تساں اگے جے تکو تے تساں کی اس نے جڑاں وچ جیڑھے بٹے دتے ہوئے نظر اچھنے ہوسن، کیونکہ اس ویلے جگہ جیڑھی ہے وہ کافی مندری سی ہے، تے اسی جیڑھا نا نیچا مٹی شٹی باہی نا تے اچی جگہ پر لایا گیا تاکہ محفوظ رہے۔ تے اس نے اگر تساں جڑاں تکو تے اس نے تندے شندے جیڑھے نا، پہلے بوٹا اکے ہونا سی ہے، تے اس نے تندے شندے جیڑھے نا نیچا دتے گئے، مٹی شٹی باہی نا، تاکہ بڑے سو بڑا درخت بننا ہے۔ تے اکے درخت اتھے سی ہے، باقی اس نے تندے شندے جوڑی نا، تے اے کافی پتہ لگنا ایک کوئی 40، 50 جیڑھے نا درخت اتھے آئے بنتے ہوئے، پر درخت اکے ہی ہے، اس نے تندے شندے نیچے آئے نی، دئی نا نیچے، اس نے نال مٹی شٹی بھرائی نا، تے پھر اتھوں اس نے جڑاں شڑاں جیڑھیاں پھٹیاں یا، تے اگے پھر بوٹا شوٹا بنی گیا۔ تے ہن میں تساں کھانا اتھے جھٹا، تکنے آں کھان ہونا یا نہیں کھان ہونا۔ اس پر جھٹا کھانا بہوں اوکھا ہوئی گیا، کیونکہ جیڑھا تندا جیہا سی چھوٹا ہے، کافی موٹا ہے، اسی لچک نہیں سی، اس وجہ سے صحیح جھٹا نہیں کھان ہویا۔ پھر بھی کوشش میں کیتی ہے، بڑھاپا ہوئی گیا، پھر بھی جھٹا صحیح کھادا۔ جی ماڑے دوستو، تساں اے تکیا ہے، میں جھٹے کھادے، ماڑے کول صحیح جھٹے نہیں کھان ہوئے، تے اس ویلے میں پسینہ پسینہ ہوئی گیا، کولوں تساں تکو، تے منہ سارا گلا ہوئی گیا۔ اتھے ہی ساڑے نال ایک نکا موجود ہے، اس کول پہلے اس نا ناں پوچھنے آں، تے پھر اس طرح سارا کچھ اس نا سسٹم پوچھنے آں، کدھر آیا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تساں ناں کہہ ہے، پہلے اے دسو مکی؟ اسد۔ تے کتھا رہنے ہو؟ بڑی دوروں آیا۔ کوئی جگہ، سملوٹھے سو آئے ہو؟ آہو۔ اے بھائی ہور سملوٹھے سو آئے، تے انہاں پوچھنے کیاں آئے اتھے۔ تے اتھے کوئی خاص گل سی، اتھے کوئی آئے ہو؟ جی، جھوٹے کنے اچھنے آں۔ اتھے کوئی پینگ ہے شینگ ہے کوئی ہے جے تساں جھوٹے کھانے سے اتھے اچھنے ہو؟ جی نہ، بوڑاں تے۔ روز اچھنے ہو یا اج پہلی واری آئے ہو؟ روز اچھنے آں۔ کوئی کلے ہی اچھنے ہو یا کوئی ہور تساں نے دوست یار بھی اچھنے اتھے؟ دوست یار بھی اچھنے۔ تے اتنے دوروں سملوٹھے سو اتھے اچھنے ہو، کوئی پرسینہ شسینہ تے نہیں لگنا، کوئی بندوبست ہے اس طرح کیتا ہونے؟ کوئی نہیں، پرسینہ اچھنا۔ پرسینہ اچھنا ہونا۔ صحیح ہے، تے کوئی کافی پرسینہ آئی گیا۔ تے ماڑے خیالے سائیکل اسے وجہ سے بندوبست کیتا ہوا ہے کہ جب اتنے میں دوروں اچھنا ہے تو سائیکل جیڑا پرسینہ شسینہ تھوڑا گھٹ کڈے ماڑا۔ یہ گل ہے؟ ٹھیک۔ تے گھروں پچھی تے اچھنے ہو نا؟ یہ گل ہے؟ جی۔ او نہیں آخنے کہ اتھے جی جھوٹے شوٹے نہ کھاؤ؟ او کوئی نہیں آخنے۔ کیا آخنے، اے جڑیاں بوڑاں شوڑاں اس پرانے زمانے لائیاں سن، تساں ماڑیاں لائیاں سن، یہ آیا؟ جی۔ چلو کوئی جھوٹا کھائی تے دسو نا، پھر اگے گل کرنے آں۔ ٹھیک ہے۔ اے نکا ہن تندے شندے اس نے پوڑی رہیا۔ تے اے ہے، ہے، ہے۔ واقعی جھوٹے کھانے ہونے ہو۔ واہ واہ، اے تاں جھوٹا گھٹ تے دوڑنا زیادہ ہے یار۔ میں نا واہ ہوئی گئی ہے۔ بس کرو، بس۔ بس، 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 بس۔ صبر، صبر۔ اے تساں میں یہ دسو، اے تساں جھوٹے گھٹ کھادے تے دوڑے زیادہ ہوئے، کیا وجہ؟ اے ویسے ہی۔ مطلب ایکسرسائز تساں کوئی نہ کرنے ہو؟ سائیکل پر پیڈل شیڈل مارنے ہو، اتھاں خالی جیڑی ورزش ہونی ہے، خالی لتاں نی ہونی آ۔ تساں اتھاں جیڑا سارا جسم نی پورے نی ورزش کیتی ہے۔ جی۔ تے کیڑے جیڑے دوست تساں نے جیڑے نکے جیڑے اور اج کل آنڈی گمانڈی ہے، جیڑے نہیں اچھنے اتھاں بوڑا ہیٹھ انجوائے کرنے واسطے، کھیلنے واسطے، انہاں کیا آخسو کہ اتھاں اچھا کرن یا نہ اچھا کرن؟ اچھا کرن۔ کیا اتھاں فائدہ ہے اچھنے نا؟ اے فائدہ اے نے ہن اے ہوئی جانی دوجی۔ پسینہ نکلنا۔ آہو۔ جسم تندرست رہنا۔ آہو۔ بیماریاں نہیں لگنیاں۔ جی۔ تے اے دودھ شودھ اس نا پیتا نہیں کوئی کدے؟ کوئی نہیں۔ بوڑ دودھ بھی دینی۔ کوئی نہیں۔ دینی تھی میں پتراں نا۔ او دوا ڈمی شمی والا تے پیتا نہیں نا، کوئی نہیں؟ او بھی کوئی نہیں؟ کوئی نہیں۔ او بھی کوئی نہیں پیتا نہیں؟ کوئی نہیں۔ صحت تساں نی ٹھیک لگنی، بھئی کوئی بوڑی شوڑی دودھ پیو تو کوئی اور تھوڑی صحت شحت بننا۔ جی ماڑے دوستو، جیسا کہ میں تساں پہلے دسیا سی کہ بوڑ جیڑی ہے نا، دودھ بھی دینی ہے۔ ہن میں تساں دساں کہ دودھ کسرا دینی ہے۔ اے گڑ تساں اے چیز تروڑو، تے تساں نظر آئی رہیا ہوسی دودھ۔ آہا، بگن نہیں دینا، بڑا قیمتی دودھ ہے اس نا۔ اے دیکھو تساں قطرے اس ویلے اے نیچے جانے پئے۔ اے دودھ، خالص دودھ ہے۔ اج کل یہی منجھاں بھی نہیں دودھ دینیاں، گائیاں بھی نہیں دینیاں اتنا۔ اس نا خالص دودھ ہے، اس نال کافی جڑیاں بیماریاں ختم ہونیاں۔ اس وی آنے کہ اس نال ساہ نہیں چڑھنا ہے۔ اور اس نے فائدے، او کہ ماحول جاؤ نا سو، تساں پتہ لگ جاسی اس نے کیا فائدے ہے۔ تو میں اج بیسیکلی جڑا آیا ساں نا، او یہ دودھ پینے واسطے آیا ساں۔ کیا پتہ رنگ چٹا ہونا نہیں ہونا، او تاں کوئی پتہ نہیں، پر چلو میں دودھ پی جلاں۔ اے ہن اسی نویں جڑے مول آئے نا، اس نی وجہ سے اسی دودھ جڑا نا او گھٹ ہے۔ اجے بھی تکو اگر تساں تے دودھ اس نا جڑا نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تے پرانے زمانے اچ اس وجہ سے درخت وغیرہ لائے جانے سن اتھے سائیڈاں پر یا سڑکاں نے کنارے پر، جڑے لوگ اتھوں راہ گیر گزرن، تاں او جسلے انہاں تھکاوٹ ہوئی جائے، انہاں بوڑاں نے چھاواں بہن، تاں او اپنی تھکاوٹ وغیرہ جڑی دور کری سکن۔ پچھے تساں تکو اگر، تاں تساں کی ٹیوب ویل وی نظر اچھنا ہوسی ہے۔ تے جڑا اتھے اس بنی پر یا اس نے حاطے وچ بوڑاں نے بنایا گیا، اے کھوہ وی کافی ٹھڈا ہوسی ہے۔ تو باقی اگر اس سائیڈ ادھر پھرو، تے تساں کی ادھر نظر اچھنے ہوسن کمرے۔ تے اے مسجد ہے بیسیکلی۔ اتھا اک مسجد جیڑی ہے، او تعمیر ہوئی رہی ہے، شہید کیتا گیا اس مسجد، اسی جیڑا نا حاطہ جیڑا بڑا کیتا گیا۔ پہلے چھوٹی مسجد سی، ہن اسی بڑا کیتا گیا۔ اس نے مسجد نا ناں ایا مسجد عائشہ، اس نے جامع مسجد ہے، تے اس نی تعمیر جاری ہے۔ جی ماڑے دوستو، تساں کی بیک پہ جیڑی بوڑ نظر اچھنی ہے نا، ایک اتنی پرانی بوڑ نہیں ہے، 10 توں 15 سال پرانی ہوسی ہے۔ تے اگر اس سائیڈ تساں نال پھرنے جاؤ، تے تساں کی جیڑی اے بوڑ نظر اچھنی ہے نا، تھوڑی پرانی نہیں ہے، بہت پرانی ہے، کم سے کم 100 سال سے اوپر ہوسی ہے۔ تساں کی اے نظر وی اچھنی ہوسی ہے کہ کافی پرانی بوڑ ہے۔ اگر جیڑے اگے جیڑے اس نے انٹے بچے جیڑے گئے نا بوڑاں نے اگے، جیڑیاں پچھے تساں کی بوڑاں نظر اچھنیاں پیاں، اگر اس سائیڈ تکو اگے تساں کی بنی نے کنارے جتنیاں بوڑاں نظر اچھنیاں پیاں نا، تے اسے نے انٹے بچے، اسے نے جیڑا بی جیڑا نا اگے پچھے کھڑیا گیا، اتھے بوڑاں شوڑاں لائیاں گئیاں۔ جی ماڑے دوستو، اج نی جیڑی بیسیکلی ویڈیو سی، او بوڑاں پر سی، تے اور اس نے جیڑے فائدے انہاں پر سی۔ تے تساں کی چیک کرائے اج بوڑاں نے درخت، کافی پرانے پرانے درخت سن، تے اور علاقے نی جیڑی خوبصورتی ہے نا، او کافی جیڑا ہے نا، دوبالا کری رہے۔ تے اج کل جیڑی گرینری جیڑی ہے نا، او ختم ہوئی رہی ہے۔ لوگ جیڑے بوٹیاں نی او کٹائی وغیرہ کری رہے، بوٹے جیڑے نا، او ختم ہوئی رہے۔ تے اس وجہ سے آنے کہ بوٹے زیادہ سے زیادہ لاؤ، ایک جیڑا نا ماحول کی صاف کرنے، اور جیڑی اس تو بعد جیڑی ہوا لبھنی نا، او تازہ تازہ لبھنی ہے۔ اگر انہاں بوٹیاں تساں تکو، تے انہاں نا جیڑا سایہ جیڑا ہے نا، او 12 مہینے ہی رہنا ہے۔ انہاں نے کوئی پتر وغیرہ ڈھینے نہیں ہے۔ تے انہاں نے اگے ہور نویں سے نویں جیڑے نے گل نکلنے رہنے، تے بڑے جلدی بڑے ہونے۔ اس تو بعد اتنے بڑے ہوئی جانے نا، تے کافی دورا دورا تک پھیلی جانے ہیں۔ اج کل ویسے وی اے بوڑاں بوٹے جیہڑے نا بڑے اوکھے لگنے۔ تساں اج کل دیر تک کہ اساں بوٹے جیہڑے جمنے نا، او وی چھتاں وچ جے تے جمنے ہیں۔ تے اتھے فر نیچے جانے ہیں۔ ساں کی اسے دعا نال اجازت کہ تساں نی خدمت اسے طرح نئے نئے بوٹے، نئے نئے جگہ، نئے نئے پہاڑ، نئے نئے دریا، نئے نئے شہر، نئے نئے گاؤں کنی تے حاضر ہو رہنے ساں۔ تے تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔